Sobre el protocolo Unión Europea-Marruecos. ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⵉ ⵉⵣⵔⵉ ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵜⵏⴳⵯⵎⴰⵔⵜ. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵉⵣⵔⵉ ⵖ ⵙⵜⵔⴰⵙⴱⵓⵔⴳ ⵙ 310 ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ, ⵢⵉⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ 4 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ. ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴼ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ, ⵏⵓⴼⴰ ⵏⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⴳⴰⴷⴷⴰⵏ ⵉⵙⴳⵎⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⵙⵏⵢⴰⵜⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵖ ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⵉ. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵜⵏⴳⵯⵎⴰⵔⵜ ⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵔⴰⴷ ⵉⵎⵓⵏ ⴷ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵙ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ 40 ⵏ ⵉⴷ ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵍⵓⵔⵓ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵍⴽⵉⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵙⴱⵓⵖⵍⵓⵏ ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵜⵏⴳⵯⵎⴰⵔⵜ ⵖ ⵉⴼⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. الاتفاق هو متوازن. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵙⵎⴳⵉⴷⴷⵉ ⵖ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵡⴷ ⵜⴰⵙⵏⵖ ⵉⴳⴰⵜ ⵉⵇⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⴷ ⵍⴽⵎⵏ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵍⴽⵉⵏ ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ, ⴰⴷ ⴹⴼⵔⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⴰⵍⵢⵓⵜⵉⵙ. وكذلك لتتبع، يعني، مخطط أليوتيس. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵔⴰ ⵉⵕⵥⵎ ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 120 ⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⴳⵔⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵏⵉⵖ ⵍⴱⵃⵕ ⵏ ⵉⴼⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. Très, très, très satisfait, très content. ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴰⴷ ⴷⴰⵖ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴳⵔⴰⵜⵏⵖ. ⴰⴳⵓⴷⵉ ⵏ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵏ ⴽⴰⵏⴰⵔⵢⴰⵙ ⴷ ⴳⴰⵍⵉⵙⵢⴰ ⵔⴰⴷ ⵎⴳⵔⵏ ⵖ ⵢⵉⵍⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵔ ⵉⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⵇⵇⵍ 2 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵜⵏⴳⵯⵎⴰⵔⵜ ⴳⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵔⴰ ⵉⵣⵔⵉ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵍⴱⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⴷ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵓⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳⵔ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴷ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵖ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵇⴰⵟⴰⵔ ⵏ ⵜⵜⵔⴱⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⵄⵓⵍⵓⵎ ⴷ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵃⴰ, ⵜⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⴷ ⵖⴰⵙ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵎⵔⵇⴰ ⴰⴽⴷ ⵓⵏⴳ ⵙⴰⵏ ⵙⵓ ⴽⵉ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵜⴰⵎⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵏⵓⴱⵍ ⵏ ⵙⵙⵍⴰⵎ, ⴷ ⵜⴰⵏⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵛⵛⴰⵢⵅⴰ ⵎⵓⵣⴰ ⴱⵏⵜ ⵏⴰⵚⵕ ⵍⵎⵉⵙⵏⴷ. ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ, ⵜⴰⴽⴱⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵉⴳⴳⵓⵏ ⵅ ⵓⵣⵔⵎⴷ ⵏ ⵜⴰⵢⴰ ⵉⵄⴼⴼⴰⵏ, ⵜⴱⴷⴷ ⴷⴳ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵅ ⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵉⴹⴼⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴳ ⵓⵎⵙⴰ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ. لقد انخرطت مؤسسة... ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵏⵏⵖ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵉⴳⴳⵓⵏ ⵅ ⵓⵣⵔⵎⴷ ⵏ ⵜⴰⵢⴰ ⵉⵄⴼⴼⴰⵏ ⵜⴹⴼⴰⵔ ⵉⵊⵊⵏ ⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ ⵜⴽⵎⵔ, ⵜⵛⴰⵔⴰⵛⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⴷ ⵡⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵏⵙⵏ. ⵔⴱⴷⴰ ⵏⴰⵔⵣⵣⵓ ⵅ ⵉⵖⴰⵔⴰⵙⵏ ⵉ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵏⵊⵎⵄ ⵓ ⵏⵙⵉⵎ ⵜⵉⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵉ ⵣⵉ ⵏⵅⴷⵎ, ⴷ ⵓⵙⵔⵎⴷ ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴷⴳ ⵓⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵍⵄⵉⵍⵎⵉ ⴷⵉ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵜⴰⴳⵍⴷⵉⵜ. في هذا المجال وتشجيع البحث العلمي والانفتاح على المحيط الإقليمي للمملكة. ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵜⵙⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵉⵚⴰⵕⵉⴼⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵔⵇⵏ ⵉ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵙⴱⵉⵟⴰⵔⴰⵜ ⴷ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵉⵜⵜⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⴷ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵓⵙⵏⵙⵉ ⵉⵎⴰⵕⵥⵎⵏ ⵉ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵉⴳⴳⵯⵊⵏ. ⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵊⵊⵏ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⵣⵉ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ, ⵎⴰⵎⵉ ⵡⴰ ⵢⴰⵔⵏⵉ ⴷⵉ ⵔⴼⴰⵔⵇ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴷ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ. ⵉⵅⵚⵚ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉ ⵡⴰ ⵖⴰ ⵉⴷⵊⵉ ⵛⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏⵜ ⵙ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵓ ⴰ ⵏⵙⵉⵎⵔⴷ ⵉⵖⴰⵔⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ. ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⴰⵢⴰ, ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵜⵙⵉⵊⵊ ⵅ ⵉⴱⵍⴰⵏⵓⵏ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵇⴰⵟⴰⵔ ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⴱⵏⴰⵏ ⵍⴽⵓⵍⵍⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵉⵎⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴷ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ. ⵖⴰ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⵢⴰ, ⴰⴽⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵉⵙⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⵉ ⵓⵎⵉ ⵢⵓⵛⴰ ⵉⵊⵊⵏ ⵜⵎⵙⵎⵖⵓⵔⵜ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵉⵔⴰ ⵉ ⵜⵊⵊⴰ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵙⴰⵍⵎⴰ ⴷⴳ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏ ⵡⴰⵔⵖ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ. ⴰⴷ ⵏⵙⵟⵟⴼⵍ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵙ ⵓⵙⵉⵙⵍ ⴳ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵙⵓⵍⵏⵜ ⵜⴱⴷⴷⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵎⴰⵎⵎⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴹⵉⴷⴷ ⴼ ⵓⵏⴱⴰⴹ. ⵢⵓⵙⴰ ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⴷⵉ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⵏⵏ ⵉⵇⵇⴰⵏ 20 ⵏ ⵎⵍⵢⴰⵕ ⵓⵔⵓ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵔⵙ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⴼ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵓⵎⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⴰⴷ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵙ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ, ⵏⵏⴰ ⵏⵏ ⵢⵉⵡⴹ ⵓⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴼⵕⴰⵏⵙⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵍⵓⵕⴰⵏ ⴼⴰⴱⵢⵓⵙ, ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵉⵏⵖⵉ ⵏ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵉⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵢⵏ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴽⴽⵙⵏ ⴰⵖⴰⵔⵉ ⵉ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ. ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵜⵉⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⴱⴱⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⵜ ⵎⵣⴷⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵙ ⴰⴷⵔⵏ ⵜⴰⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴱⴽ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵇⴰⵍⴰⵎⵓⵏ. ⵙⴳ ⵜⵉⵏ ⵉⵜⵏ ⵙⵓⵣⵍ, ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⴳⴰⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵏⴱⴰⴹ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵓⵅⵛⵉⵏⵏ ⴳ ⵜⵉⵏ ⵉⴳⵣⵔ ⴼ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴷⴷⵓ ⴼ ⵉⵅ ⵏⴳⵔ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⴰⴷ. ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⴳ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ ⴷⴰ ⵙⵙⵉⴷⵉⵔⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ 10 ⴳ ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ ⴽⵓ ⵢⴰ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵉ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴳ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ ⵉⵡⵜⵜⵙ ⴰⴷ ⵏⵏ ⵉⵙⴳⵓⵍⵓ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵜⴱⵔⴰⵜⵉⵏ. في إطار تعزيز ثقافة حقوق الإنسان. ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⵛⵔⵣ ⵉⴷⵍⵙ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵍⵉⵏⵜ ⵜⵖⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⵉ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵜⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⵏ ⵜⵙⴳⵓⵍⵓ ⵜⵉⴱⵔⴰⵜⵉⵏ ⴳ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵏ ⵉⴷⵍⵙ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⵏⵎⵍ, ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵉⴷⵍⵙ ⴷ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ. طبيعة الحال نشر الثقافة. ⵉⴷⵍⵙ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴷⴰ ⵉⵣⵔⵉ ⴰⵡⴷ ⴳ ⵜⴰⵡⵍⴰⴼⵜ. ⵜⵉⵡⵍⴰⴼⵉⵏ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵖⵉⴼ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵥⵕⴰⵏ ⵜⵏⵜ, ⵖⵔⴰⵏ ⵜⵏⵜ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴷⴷⵖ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ. استفدت بزاف من هاد القوانين اللي كيقولوا، داك اللي كيعطيونا الأساتذة ديال الأقسام السنة الابتدائية. هاد الحقوق التي هي التعلم والسكن والتغذية، واستفدت منها أيضا أن علينا احترام الرأي الآخرين. ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏⵜ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵉⵏ ⵖⵉⴼ ⵉⵙⵏⵜⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⵏⵓⵃⵢⵓ ⵏⵖ ⵜⵜⴰⵎⵢⵉⵣ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵖⵉⴼ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ, ⴷⴰⵏⵉ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵇⵙⵉⵙⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵜⴰⵄⴼⴰⵏⵜ ⴷ ⵕⵕⴰⵊⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵎⵔⵇⵉ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵛⴰⵎⵎⴰ. ⵓⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵕ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ, ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵥⵉ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵏ ⵜⵉⵇⵙⵉⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⵖⴰ ⴰⴷⴼⵏ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵍⵄⴰⴱ ⵍⵍⵉ ⵏⴱⵉⵄⴰⵜ, ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵜⵏⴰ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⵉⵣⵎⴰⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⴰⵎⵔⵇⵉ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵣⴳ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴷ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⵙⵙⵏ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⴱⵕⴰⵣⵉⵍ ⴷⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⴼⴰⵕⵕⵊ ⴷⵉ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵉⵎⴰ ⵜⵉⵇⵙⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⴷⴰⴼ ⴷⵉⵏⵏⵉⵜⴰ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵢⴰ ⵣⵣⵏⵣⵏ ⵙⵏ ⵎⵔⴰⵡⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵏⵉⵏ ⵡⴰⵔⴱⵄⵉⵏ ⴰⵍⴼ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴰⵎⵎⵏⵏⵉ ⵔⴱⵉⵄ ⵙⵙⵏⵏ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵡⴰⵔ ⵉⴽⵎⵎⵔ ⵛⴰ, ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵏ ⵜⴰⵇⵙⵉⵙⵜ ⵣⵉ ⵖⴰ ⴰⴷⴼⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵢⴰ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ, ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⵣⴳ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. تشوفوا إن شاء الله يكون كيشرف. ⴰ ⵜⵥⵕⵎ ⵜⴰⵇⵙⵉⵙⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵖⴰ ⵏⴰⵔⴼⴰⵄ, ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⴼⵓ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵛⵃⴰⵔ ⵜⵚⴱⵃ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵅⵙ ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ, ⵜⴰⵇⵙⵉⵙⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵖⴰ ⵏⴰⵔⴼⴰⵄ ⴷⵉ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵍⵎⵍⵄⴰⴱ ⴷ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵙ ⵜⵉⴼⵓ, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵏⵓⵎⵔⵓ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵙ ⵊⴷⵉⴷ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴼⴰⵕⵃ. ⵜⵉⵙⴰⵄⵜⵉⵏ ⵜⵉⵇⵔⵉⵔⵉⵏ ⵓⵛⴰ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵔ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⴰⴽ ⵓⴽⵍⴰⵏⴷ ⵙⵉⵜⵉ ⵣⵉ ⵏⵢⵓⵣⵉⵍⴰⵏⴷⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⵓ ⵖⴰⵔ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⵖⵏⵉ, ⵓ ⵎⴰⵔⴰ ⵢⴰⵔⴱⵃ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵔ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵯⴰⵔⵏ ⴰⴽ ⵎⵓⵏⵜⵉⵔⵉ ⵣⵉ ⵍⵎⵉⴽⵙⵉⴽ. ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 50 ⵏ ⵜⵓⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵣⵖ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⵎⴰⵏⵉ ⵖ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏⵜ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵏ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ, ⵜⵓⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⴳⵓⵔⵉ ⵏⵖⴷ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ. ⵏⴽⴽ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵖⵔⴰⵏ ⵖ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⴽⵕⴰⴹ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. العيون كان تبارك الله إقبال كثير، هو اللي شجعني. ⵉⵣⵔⵉ ⵢⴰⴷ ⴷⵔⵓⵖ ⵖ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵙⴼⵙⵔⵏ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵄⵢⵓⵏ, ⵣⵣⵏⵣⵖ ⴳⵉⵙⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ, ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⴼ ⴷ ⴷⴰⵖ ⵓⵛⴽⵉⵖ. ⵙⵎⵎⵓⵙ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏ ⵜⴰⴷⴰ. وحنا كنشكروهم بزاف، وكنشكرو ⵅⴰⵚⵚⴰⵜⴰⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⴰ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⴰⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ. ⴰⵔ ⴰⵙⵏ ⵙⵏⵉⵎⵎⵉⵔⵏⵜ ⵜⵓⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵉⵙⵜ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵙⴱⵔⵔⴽⵏⵜ ⵜⵉⵡⵉⵣⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏⵜ ⴷ ⵜⵏⴱⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⵖ ⵎⴰⵏⵉ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ, ⴷⵔⵓⵏⵜ ⴳⵉⵙ ⵓⵍⴰ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵓⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ, ⵓⵛⴽⴰⵏⵜ ⴷ ⵖ ⵏⵉⵊⵉⵔ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵍⴽⴰⵎⵉⵔⵓⵏ. ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵜⵏⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵍⵍⵉⵖ ⵙⵙⵃⵢⵉⵏⵜ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⵏⵜⵜⵏⵜⵉ ⴷ ⵉⵙⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ. C'est une bonne initiative. ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⵜⵙⵙⵓⵙⵎ ⴰⵖ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⴷⵔⵓ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵓⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵎⵣⵣⵍ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵃⵍⴰⵏ. On fait un réseau entre femmes. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴳⴰⵏⵜ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⵜⵜⴳⴳⴰ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⴳⵓⵔⵉ, ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ.